Hello hello, တဲဒီးတၢ်ကဲပှၤသၢနီၤ, နာ်က့တၢ်တခါအံၤန့ၣ်ဖးယံာ်လံ, လၢယအိၣ်အံၤ ယလါဘဲ 15 သီ, 2026 နီၤ. ဒီးတနံၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးဟဲတဲပျးကဒါက့ၤ ယပှၤကလုာ်ကညီဖိ အိၣ်လၢကၠီၣ်တဲၣ်ပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, အိၣ်လၢကီၢ်ပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, အိၣ်လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢမ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ, ဒ်လီၤ သုထံၣ်ဧါ, ယိၤသုးခိၣ်ကျၢၢ် ဒီးမ့ၢ်အီၤလဲၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်ထံၣ်လိာ်သးလၢ နေပြည်တော် နီၤ, လၢပယီၤဝ့ၢ်ခိၣ်နီၤ. အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဖှိၣ်ဒီးတဲတကီၢ်တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် တဲမနုၤလဲၣ်န့ၣ် အတဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ, ဘၣ်ဃးလၢ ကီၢ်ပယီၤဒီးယိၤကီၢ် ကီၢ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကပာ်သးဒ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ် ကဖီၣ်လီၤစုကမၤသကိးတၢ် ဒီးနတၢ်ဖိတၢ်လံၤယဲ တၢ်ဖိတၢ်လံၤကနၣ်ဒီးဟးထီၣ် ဘၣ်က့ၤဘၣ်ဝီဒီးဝဲ အဂီၢ်နီၣ်ဂံၢ်တၢတခါ, ဒီးနီၣ်ဂံၢ်ခံခါတခါန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢပှၤကီၢ်ပယီၤဖိ အဟဲထီၣ်မၤတၢ်လၢကၠီၣ်တဲၣ်ကီၢ်န့ၣ်နီၤ, အဒိန့ၣ် မၤတၢ်မၤတနံၤန့ၣ် ကန့ၢ်ဝဲဒၣ်သၢပီၢ် တနံၤန့ၣ်ကန့ၢ်ဝဲဒၣ်သၢပီၢ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ဘၣ်ဟ့ၣ်ဒၣ်က့ၤပယီၤန့ၣ် 50 နီၤ, လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ကန့ၢ်ဒၣ်ဝဲဒၣ်တနံၤန့ၣ်ခံပီၢ် 50 ဒ်န့ၣ်တခါ သၢခါတခါန့ၣ် ပှၤလၢအိၣ်ဒီးကီၢ်ပယီၤအမၤပူၤတ့ၢ်န့ၣ် တဲလၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်န့ၣ် ပယီၤန့ၣ်တဲနီၤလၢနကဘၣ်ဖီၣ်ဆှၢဒၣ်က့ၤန့ၢ်ယၤ နကဘၣ်ဆှၢဒၣ်က့ၤန့ၢ်ယၤ, အဒိန့ၣ် မုၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤခွါမ့ၢ်ဂ့ၤ ဒ်တၢ်လိၣ်ဝဲဒၣ်အသိးန့ၣ် နကဘၣ်ဆှၢဒၣ်က့ၤန့ၢ်ယၤ, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးတၢ်တီၢ်ဒ်န့ၣ်တခါ, အဃိသတးဒီး တဲဝဲဒၣ် ပှၤကညီဖိ လၢအိၣ်ဒီးပှၤကညီခိၣ်ဝီမး မ့မ့ၢ်လၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တလိၣ်ဘၣ်, တဲဝဲဒၣ်တလိၣ်တဆိဘၣ် ခီဖျိတဘၣ်ဃးဒီးသးဘၣ်မး အိၣ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဒီး အဝဲတဘၣ်ဃးဒီးသးဘၣ် တဲဝဲဒၣ်, ပှၤလၢအဘၣ်ဃးဒီးသးန့ၣ် ပှၤလၢအိၣ်ဒီးသးကီၢ်ပယီၤအခိၣ်ဝီလီၤမး ပယီၤအဲၣ်ဒံးလီၤ, အဝဲသ့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်တခါ ဒီး ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဟီဒ်ဒီး ပကတဲမး ပဝဲဒၣ်ကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကြၢးပဆိကမိၣ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးနီၤ, အခဲန့ၣ် ပယီၤတၢ်ဂဲၤလိာ်ပှၤန့ၣ် အမၤဝဲလၢကီၢ်တဘ့ၣ်ခံဘ့ၣ်အပူၤအံၤန့ၣ် ဖးဆါညါ နာ်က့ပမ့ၢ်တသ့ၣ်ညါလီၤပသးဘၣ် အဃိသတးဒီး ပဝဲဒၣ်နၤယၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်လီၢ်ဘူးတၢ်တီၤလီၤနီၤ, ဒီးတၢ်ကစီၣ်အဂၤတခါန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်အဂၤတခါန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢကီၢ်ရ့ၣ်ဘျံးဒဝဲၢ်သုးက့လွံၢ် လၢဒ ိၣ်စိကီၢ်ဆၣ်ဒီး ကစၢၢ်ဒိၣ်ကီၢ်ဆၣ် ကီၢ်ဆၣ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤဝဲဒၣ် ခ့ဝဲၢ်အိၣ်နီၤ, ခ့ဝဲၢ်အိၣ်သးစၢ်ကရၢ တၢ်မၤလိဒီး အဝဲသ့ၣ်ဒုးအိၣ်ဝဲတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤတခါလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကသူၣ်ထီၣ်ဘှီထီၣ်က့ၤ ကီၢ်သူလ့ၤ ကီၢ်သူလ့ၤထံကီၢ် ဒီးတၢ်ကဂုာ်ဖိးဒၣ်က့ၤထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်ကန့ၢ်ဒၣ်ဝဲအဂီၢ် ကကဲတၢ်ဒီသဒၢ တခါအဂီၢ်အဃိသတးဒီး အဝဲသ့ၣ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤဒီးပာ်ဖျါထီၣ်အဝဲသ့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပတဲမးပကညီတဖုဂ့ၤတဖုဂ့ၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ပှၤလၢအမၤတၢ်လၢထံကီၢ်ဒီးပှၤကလုာ်အဂီၢ်ဒီး တမံၤတမံၤဟီဒ်ဒီးကြၢးပဆိကမိၣ်ဒီးကြၢးပာ်သူၣ်ပာ်သး အဃိန့ၣ် လၢတၢ်နံၣ် 70 ဘျဲၣ်အတီၢ်ပူၤန့ၣ် နပှၤကလုာ်န့ၣ် အသံအါလံနီၤ, ဒ်သိးဒီးနပှၤကလုာ်သံ ကသံဘၣ်ဒီး လၤကပီၤ အဝဲန့ၣ်ကဘၣ်မၤတၢ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ် လီၤစ့ၢ်ကီးလၢပဘၣ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး ပဘၣ်ဆိကမိၣ်သကိးတၢ်ဂ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. OK, ဒီးတဲဒၣ်ဒ်အံၤလီၤနီၤ, တၢ်ဘျုးနီၤ, ဆိကမိၣ်သကိးလၢအဂ့ၤကတၢၢ်လီၤနီၤ, တၢ်ဘျုး.